لو جی، اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی مین شہر ڈڈیال۔ تے اساں چیک کری گھنو شہرا نی صورتحال۔ عوام پکوڑے، سموسے، جلیبی، مٹھائی گھنی رہی ہے۔ انہاں نی تساں پتہ ہی ہے، مٹھائی بہت ہی زیادہ مشہور ہے۔ اساں کی موقع ملیا ہے کہ اساں اتھا کھلاں آں تے بریک ماراں، کوئی جلیبی شلیبی گھناں آں۔ اور رش اتنا زیادہ ہے کہ بندہ کتھا جائے۔ S21 الٹرا کور ملے گا؟ بالکل ملے گا۔ گلاس بھی ملے گا؟ گلاس بھی ملے گا۔ پیپر بھی ملے گا؟ پیپر بھی ملے گا۔ اور فون بھی صاف ہوگا؟ فون بھی صاف کر کے دوں گا اور پیسے بھی جائز لوں گا۔ یہ لندن کلاتھ اینڈ گارمنٹس، بہت ہی خوبصورت اتھا سوٹ لگے ہوئے۔ تساں نے چینل نے اساں کی بھائی دا جیڑا بندہ ایسی نا، اس کی بل نے وچ وی ڈسکاؤنٹ ہوسی۔ اس گلی سوں اساں نکلی تا آ گئے آں جی مین روڈ والی گلی، جیڑی ٹچ ہونی ہے مین روڈ نال۔ بہت ہی پرانی شاپ ہے جی، تے کتنا پرانا پنسار خانہ ہے؟ اے ساڑی پرانی ڈڈیال سی، تا ہن اس تو بعد اتھا 100 سال تو اوپر ہوئی، 50 سال عمر ہوئی گئی، تا بچپن ہی تکی نہ سی، اتھا تھوڑیاں جیاں دکاناں سن، تا اج تکو نا ڈڈیال کتھا پہنچی گیا۔ موٹر سائیکلا پہ اساں بیٹھے ہاں تے ٹور ہوئی گیا ساڑا ڈڈیال نا۔ تے اس ویلے اساں پہنچے ہاں جی درونی۔ اے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، درونی نی مسجد، ڈڈیال وچ سبھاں سوں بڑے مینارے والی مسجد اے ہے۔ مسجد ہے، درونی بازار جیڑا سارا بند ہے۔ نال ہی ہے دیسی ماحول، جتھے بکریاں پئیاں چرا کری رہیاں۔ چرا تاں اج کل رہیا کونی ہے، چرا ہے کہ سکے پٹھے تے کھائی رہیاں انہاں کوں۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی اتھاں نیاں رونقاں۔ بازار اکثریت بند ہی ہے۔ اے سائیڈ ایریا بازار ہے، اے شاپاں بند ہی ہونیاں۔ اے اساں چیک کرو، اے نیا چوارا وی تیار ہوئی رہیا۔ تاں اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی زمان چوک۔ تاں زمان چوک وچ رونقاں لگیاں ہویاں، عوام جائی رہی ہے شہر نی جانب، کیونکہ جنہاں شاپنگ کرنی نا، انہاں شہر ہی جانا۔ اے ہے کہ اتھوں ہر ایک چیز ملی جانی ہے۔ تے کجھ عوام جائی رہی ہے جی سیاکھ روڈا بڑیاں، جنہاں گھر جانا او سیاکھ روڈا جائی رہے۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو، زمان چوک وچ رونقاں لگیاں ہویاں۔ باقی سائیڈ ایریا نی نسبت زمان چوک شہر بھکھیا ہویا، کیونکہ اے بڑا بازار ہے تے بڑے بازار تساں کی پتہ ہی ہے فیر اتھا رش ہوتا ہونا ہی ہے۔ تے باقی اے پٹرول پمپ پار، اتھا وی عوام جائی رہی ہے، پٹرول بوائی رہی ہے۔ اے ساڑا فون ہویا وا خراب، اساں فونا نی سیٹنگ کرانی ہے، اس نی حالت ہوئی ہے بہت ہی بری۔ جس واسطے اساں کی جانا پیسی پار شاپا پر۔ اتھا زمان چوک وچ اے بہت ہی بڑی شاپ ہے، جتھوں تساں کی ہر ایک چیز ملی جانی ہے، جیڑی باقی شاپاں تساں کی نہیں ملنی ہے۔ اے شاپ سی کراچی بریانی والیاں نی، اے وی اج بند ہے۔ اے دو شاپاں پچھے وی میں چیک کیتیاں، او وی بند ہیں۔ خیر، اساں جلنے آں اپنے فونا نا کم کرانے آں، اے نہ ہووے باقی اساں ادھر لگے رہنا، تو اپنا جیسا کم ہے نا، او اتھے کی گل ہے۔ اے سی ساڑے فونا نا کور، جس نی حالت ہوئی سی بہت ہی بری۔ سائیڈاں وی خراب، فرنٹ وی خراب، بیک وی خراب۔ تے سو اساں اس طرح کور چینج کراساں۔ بھاپے ہوراں کی آخیا، بھاپا ہن کور لوڑی رہے، کور اس کی لوانے آں۔ جلنے آں شہرا نی جانب۔ شاپا پہ گیا ساں، سارا کم نہیں ہویا۔ اتھوں اک کم ہونا، دوا کم نہیں ہونا۔ تو مہاڑی مرضی اے ہے کہ اسے شاپا پہ جاں جتھوں ترے چار کم اکے واری ہوئی جان، بار بار اساں کی کسے دکانا پہ جانا نہ پے۔ ویسے وی اکے دکانا پہ جانا پیسی، سو بندہ اکے دکانا پہ کم کرائی گھنے نا، ساریاں دکاناں پہ کیہ پھرے۔ زمان چوک سوں اساں موٹر سائیکل پر بیٹھے ہاں، ڈڈیال سٹی آئی گئے ہاں۔ اتھا کافی زیادہ رش ہے زمان چوک نی نسبت۔ عوام تا خریداری کری تے جائی رہی ہے گھراں چ وی۔ اساں ہن نکلتے ہاں باہر، شہرا وچ آئے ہاں ماحول معاشرہ تکنے واسطے کہ عیدی سوں بعد اتھا ماحول معاشرہ کیا ہے۔ ماحول معاشرہ اس طرح تا کونی ہے، پر اے ہے کہ باقی شہراں سوں کافی بہتر ہے۔ کتنا زیادہ رش ہے جی اتھا۔ فریش بیگل تا اکثر رش ہونا ہی ہونا ہے، پر جدوں عید ہونی نا، اتھا وی رش ختم ہی ہوئی جانا۔ پر اساں چیک کرو، کتنا زیادہ رش ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ ایہجا رش تا عید آلے دیہاڑے وی نہ لگا ہوسی، جیڑا اج اتھا لگا ہویا جی۔ عوام پکوڑے، سموسے، جلیبی، مٹھائی گھنی رہی ہے۔ انہاں نی تساں پتہ ہی ہے، مٹھائی بہت ہی زیادہ مشہور ہے۔ عوام چکسواری میرپور سوں اچھنی ہے انہاں نی مٹھائی گھننے واسطے۔ تے گڈیاں لوک روڈاں کھلائی تے جانے مٹھائی گھننے واسطے۔ اساں کی موقع ملیا کہ اساں اتھا کھلاں آں تے بریک ماراں، کوئی جلیبی شلیبی گھناں آں۔ رش اتنا زیادہ ہے کہ بندہ کتھا جائے۔ اگلے ہی مننے آں بعد اتھا فیر تکنے آں۔ لو جی، اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی مین شہر ڈڈیال۔ تے اساں چیک کری گھنو شہرا نی صورتحال۔ واقعی سو اس ویلے کہ بندہ ہے ہی کونی ہے، صرف رکشہ ہی ہے، کیونکہ اجے عوام آئی رہی ہے۔ شہر ہن بھکھنا شروع ہویا ہے۔ زہرا بازار جا زیادہ بھکھنا اور شام نے ٹائم بھکھنا، کیونکہ اس ویلے ٹھنڈا ہونا۔ اس ویلے گرمی ہے تو عوام اس ویلے اے سیاں نے تھلے ہی ستی وی ہے۔ رش نہ ہونے نے برابر ہے۔ نال اجا عوام کھانی پئی گوشت عیدی نا۔ عیدی نا گوشت کھائی تے ویلی ہوئی رہسی نا، اس ویلے عوام ایسی شہرا وچ شاپنگ کرنے واسطے۔ زمان چوک اساں گئے ساں، اتھوں فونا نا کم تا ہویا کونی سی، تے اس ویلے اساں آئی گئے جی ڈڈیال شہرا وچ سہیل KPK فون سٹی۔ بھاپے بیٹھے ہوئے آرام کری رہے، پکھیاں نی ہوا لوائی رہے۔ گرمی تے صرف اساں کی لگنی ہے، انہاں تے لگنی کونی نا۔ اے تے AC نے پکھیاں نے تھلے بیٹھے ہوئے۔ خان ہے، خان۔ خان ٹھنڈے علاقے کے رہنے والے ہیں۔ وہاں پہ جو ہے نا، وہ لوگوں کا گرمی اتنا زیادہ نہیں ہونا جتنا یہاں پہ گرمی ہونا ہے۔ پکھے لاہی تا فیر اساں کی دئی اوڑو۔ پنکھا، پنکھا بے شک لے کے جاؤ۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ بالکل، اللہ کا شکر ہے۔ زمان چوک میں گیا ساں، اتھوں میں پتہ کیتا اپنے فونا نا کور۔ اچھا۔ S21 الٹرا۔ کہ موبائل کے کوئی بھی چیز چاہیے ہو نا، تو خان کے پاس انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ اگر مہاڑے فونا نا کور لبھی گیا، گلاس لبھی گیا، تو سمجھو سارا کجھ لبھی جاسی۔ بالکل ملے گا، ہر بندے کا ہم خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ S21 الٹرا کور ملے گا؟ بالکل ملے گا۔ گلاس بھی ملے گا؟ گلاس بھی ملے گا۔ پیپر بھی ملے گا؟ پیپر بھی ملے گا۔ اور فون بھی صاف ہوگا؟ فون بھی صاف کر کے دوں گا اور پیسہ بھی جائز لوں گا، ڈسکاؤنٹ بھی کروں گا۔ اے سب پیسے دیساں، اس ویلے پتہ لگسی انشاءاللہ کہ جائز گھندے نے یا کونی۔ جیسا کہ تساں کی پہلوں کورا نی حالت چیک کرائی سی کہ کورا نی حالت کیا ہے جی۔ دھوڑ کھکل تساں تکی گھنو کہ کتنی اسی پہ پئی، صفائی اساں کدوں کرنے آں، سالا بعد کرنے آں۔ تے کورا نی حالت اے ہے، سائیڈاں پر اے لی ہے۔ اے اساں چیک کری گھننے آں۔ جدوں میں فون گھدا تاں پہلی واری اساں اس نا کور چینج کرن گئے آں، اللہ نے حکم نال۔ خان صاحب، اس نا کور سوہنا جیا لانا ہے، سیفٹیاں اس دیاں سائیڈاں آلیاں مضبوط ہونا ہے۔ پہلے اساں گلاس لاون گئے، پیپر لاون گئے۔ اے پہلے پیپر لاون گئے، بیک سائیڈ والا گلاس اساں لوانا ہے، اس تو بعد کور لوانا ہے، ایسا کہ جو ڈھیراں وی نہ بھجے نا۔ اجا مہینہ کڈی جانا سی، میں چلو ہن بازار آئے ہوئے آں ڈڈیال، چینج کرائی اوڑاں۔ کتنے دکانوں میں پتہ کرایا؟ اے زمان چوک گیا، اس تو بعد اتھا آئے ہاں۔ تو ڈڈیال کسی کول نہیں ملے؟ ادھر مل رہا تھا، وہ دوسرا تھا۔ کیا دوسرا تھا؟ اس طرح کا نہیں تھا، ہاں جی، نارمل تھا۔ میں نے کہا کہ ایک ہی دکان پہ جاؤں جدھر سے سب کچھ ہو جائے۔ فون اساں کم کرایا جو کلیئر ہویا، فون تو ساڑا نواں ہوئی گیا۔ اے ساڑا نواں کور ہے، اے اساں رکھساں یادگاری اپنے کول۔ اے والا ساڑا کور جلیا ہے۔ اے انہاں کی دئی اوڑیا، یادگاری رکھسن۔ تے انہاں والا اے جلیا ہے۔ اے تساں رکھو، اسے مبارک ہووے۔ اے سپریم والیاں نا کور گھدا ہے، باقی اساں اس طرح گلاس وی چینج کرایا، بیک کور وی چیک کرایا، بیک پیپر۔ اے گفٹ ہے ساڑی طرفوں۔ جی۔ ہن اساں موبائلا نا کم کرایا تاں ہن اساں لکھا ڈڈیال سٹی جانا، تاں ہن ہے کہ ڈڈیال سٹی چ رش ہونا پیا، کیونکہ ہن دیہاڑی نا ٹائم ہونا پیا، عوام ایزی ہوئی نا تا اچھنی پئی بازارا وچ۔ جلسہ مسجد والی گلی وچ اتھا وی رش اج اساں کی گھٹ ہی نظر آئی گیا۔ پار شاپ ہے، اتھوں اساں کی ملی سکنے جی بچیاں نے کپڑے، بچیاں نے وی تے بچیاں نے وی۔ عوام آئی رہی ہے آرام سکون نال، ایزی ماحول نال۔ دیہاڑ بڑی ہوئی گئی ہے تے گرمی وی ہے تے عید وی گزری گئی ہے تے رش نہیں ہون گیا۔ اس تو بعد بجلی وی کونی اج ڈڈیال سٹی وچ۔ اج بجلی والیاں نی ہڑتال چلی ہوئی ہے، انہاں بجلی بند کیتی ہوئی ہے۔ عوام جیڑی جانی نا، او چھاواں ہوئی جانی پئی، دھپوں نہیں جائی رہی ہے۔ عوام بچنے کی کوشش کری رہی ہے گرمی سوں، دھپے سوں، کہ جتنا ہو سکے او چھاواں جاوے۔ اپنے آپ کی گرمی سے بچاؤ۔ اساں سپورٹ نہ پئی تے چاہی نا اس ہے تے۔ واہ جی واہ، میں کہیا کیا ہی بات ہے جی۔ رش بہت ہی کم ہوئی گیا، ڈڈیال سٹی بہت ہی کم ہوئی گیا۔ اے دیکھو اساں کی شاپاں نظر آئی رہیاں، کپڑیاں نیاں وی تے برتناں نیاں وی۔ مسجد والی گلی چ اساں آئے آں۔ لندن کلاتھ اینڈ گارمنٹس۔ اتھے اساں کی ہر قسم نا سوٹ ملی سکنا جی، لیڈیز وی تے جینٹس وی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، راشد صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک اے؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ ہمارا نام علی حیدر۔ تے تساں نی شاپ نو کیڑی کیڑیاں ورائٹیاں ملنیاں ہن؟ سر، ساڑی شاپ تو الحمدللہ لون، 2 پیس، 3 پیس، سٹچ، ان سٹچ، ہر چیز ماشاءاللہ، ہر چیز دنیا نی۔ مردانہ کوالٹی والا کپڑا، گریس، گل احمد، اچھی کوالٹی نا مال انشاءاللہ ملسی۔ بک والے سوٹ بھی ملنے ہیں؟ جی، بک والا مال، توکل، ثنا سفیناز، ماریا بی، ہر قسم نی ورائٹی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اپنے سوٹاں نے پیسے کنی آئے ہو؟ ہاں جی۔ سوٹاں نے پیسے کنی آئے، بہت گھٹ پیسے دے گا۔ اور کم پیسے گھٹ۔ انہاں تے نہیں دتے۔ انہاں تے نہیں دتے۔ عوام کی سوٹ پسند اچھنا چاہی نا اور خوش کری تا بھیجنا ہے۔ ساڑی دکان ایڈریس دیو، اے ساڑی دکان ایڈریس ہے۔ اے دیکھو جی، لندن مسجد والی گلی، ہاں جی۔ اے ایڈریس ہے جی، فون نمبر سارا کچھ لکھیا ہوا ہے اس پر۔ ارتضیٰ حیدر، ہاں جی، ارتضیٰ حیدر۔ جو نام ہے اعتماد کا ہے۔ اے اساں چیک کری رہے کہ اساں ویسے جانے آں جی شاپاں وچ کہ اتھے مردانہ ورائٹیاں گھٹ نظر اچھنیاں۔ اتھے اساں کی کافی زیادہ کلر نظر اچھنے مردانہ وچ، کاٹن وی، لون وی، اسی لون ہونا؟ ہاں جی، لون، کاٹن، واش اینڈ ویئر، گریس نا کپڑا، کوالٹی والا ماشاءاللہ مال، بہترین۔ مردانہ۔ مطلب کہ یو کے والی عوام واسطے بھی اتھا کپڑا موجود ہے، پونڈاں والا کپڑا وی آیا جی۔ سستا وی ہے، مہنگا وی ہے، غریباں نی ہٹی ہے۔ غریباں نی ہٹی ہے۔ مین کہ مناسب ریٹ ہے اتھا، بالکل مناسب۔ سستے کپڑے۔ عوامی دکان ہے جی، عوامی دکان نا مطلب ہی ہے نا، ہر عام و خاص بندہ سب کچھ ہے۔ سر، ریٹ کتھوں شروع ہونا، کتھا تک جانا؟ اساں کول سر مردانہ 1000 روپے تو شروع ہونا، 2000، 1500، 2500، فیر اپنی کوالٹی پر ڈیپینڈ کرنا، اپنی بندے نی گنجائش پر وی ڈیپینڈ کرنا، اس کتنے تک ہی لانا، ایہہ چیز ہونی ہے۔ لون نی اساں آفر لائی ہے، پرنٹ لون 3 پیس فائیو سٹار نے، 2550 روپے، بازار وچ 3500 روپے نا بکنا پیا۔ اساں پورا 1000 روپے اسی لیس کیتا، 2550 روپے نا، او پار لگی ہوئی۔ سوٹ چیک کراؤ جی، جیڑا 2500 بک رہیا۔ اے تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر ہے۔ گارنٹی۔ اے 3 پیس سوٹ ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ چینل نے جیڑا اساں کی باسی نا ادھر تکی تے آئے، انہاں کی مزید ڈسکاؤنٹ ہوسی۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، کلر بہت ہی پیارے کلر ہے جی۔ ایہہ گرین کلر وچ ہے، اس نی شلوار ہے، تے دوپٹہ ہے اس نے نال۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارے کلر ہے، اچھی لون ہے، گارنٹی والی۔ پھٹنی نہیں ہے۔ ذرا گرمی پسینہ اچھنا ہے۔ دو دیہاڑے سوٹ لاؤنا، تریے دیہاڑے پھٹا ہونا ہے۔ ہر کلر وچ سوٹ اتھا موجود ہے، 2 پیس وچ وی ہے، 3 وچ وی ہے، ہور مزید کلر آئی رہے۔ ذرا ایہہ سیزن ہے، اس سیزن وچ ایہہ کپڑے سیزن لون سا نے چینل نے اساں کی بھائی دا جڑا بندہ آسی نا، اس کی بل نے وچ وی ڈسکاؤنٹ ہوسی مزید۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اگر آسن تا۔ انشاءاللہ آسن نا جی۔ نہ آسن تا فیر۔ نہ آسن تا فیر، فیر تو فیر اوہ ریٹ آسی۔ فیر اوہ ریٹ آسی۔ چینل نا ناں کنی اچھن ضرور۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت اتھا سوٹ لگے ہوئے۔ ایک سے ایک خوبصورت سوٹ اتھا موجود ہے۔ بڑے فینسی نے، ان سیتے، ریڈی میڈ، سوتی، فینسی ورائٹی بڑی نے ساڑے کول، الحمدللہ کمی کونی ورائٹی نا۔ یہ شادیاں نیاں ورائٹیاں آ؟ بڑی ورائٹی نے، ایہہ کیا ساڑے کول ورائٹی، ایک سمپل فینسی۔ فینسی سوٹ تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ فلیپر وچ کرنکل شفون فلیپر ہے، فریش کلر تا فریش ڈیزائن، بالکل سمپل۔ ایہہ قمیض ہے جی۔ جڑا اج کل گاہک پسند کرنے ہیں۔ اے تکو، نوی ورائٹی تے نوی۔ کیڑی کمپنی نا مال ہے؟ جی؟ کیڑی کمپنی نا مال ہے؟ اے زارا بوتیک، اے تکو۔ واہ جی واہ، میں ماشاءاللہ گڈ ہے گیا جی۔ اس نے کتنے کلر اچھنے ہیں؟ اس وچ 8 تو 10 کلر نے، ڈیزائن۔ کیا ڈیزائن، الگ ڈیزائن، ٹھیک ہے؟ یہ الگ ڈیزائن ہے جی، یہ تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کلر ہے۔ ڈیزائن جڑا سائز آخسو موجود نے۔ اے گرمیاں والا مال ہے؟ جی، شادی بیاہ نا ورائٹی نے، آ تکو فلیپر، ٹھیک ہے، اے نال دوپٹہ، جارجٹ سرا پر کھلنے والا دوپٹہ ریتی نا، اے تکو۔ ہاں، سرا کو ویسے دوپٹے اڈری جانے، کھسکی جانے۔ شفون ہونے، کریپ نے۔ تے کیا پرائس جانی پئی ہے اس نی؟ مناسب ہی ہے پرائس، تو گاہک اچھن ہے، تو انہاں نا بہت عزت قدر کرتا انشاءاللہ۔ اس دکان پر جڑا اچھنا جی بندہ، اسی جائز پرائس وچ سوٹ ملنا ہے۔ پرائس مناسب۔ اے ماشاءاللہ، ساں چیک کرو ہے، اک ہور کلر، بہت ہی خوبصورت ہے کلر، پیارا کلر جی۔ اے نے سوتی وچ، ٹھیک ہے، جڑا اج کل گاہک پسند کرنے، شادی بیاہ لائی سکنے، کار بھی لائی سکنے۔ اے نا دوپٹہ نے ماشاءاللہ ڈائمنڈ والا۔ ایہہ دا ویسے نارمل عوام واسطے ہے سوٹ۔ اے ہے جی سوٹ شادی بیاہ والا۔ اے تکو۔ اے ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر ہے، سوٹ ہی بہت ہی پیارے۔ الحمدللہ شرارہ نے، ٹھیک ہے۔ شرارہ ہے؟ جی، شرارہ ہے۔ اے نے قمیض ہے۔ اے قمیض ہے جی، اس نے اپر فرنٹ سائیڈ۔ گولڈ کلر جس طرح رنگ ہویا۔ بیک سائیڈ۔ ٹھیک ہے؟ گڈ ہو گیا جی۔ اے تکو۔ بہت ہی پیارے جی، بہت ہی پیارے۔ نے آرگینزا نا۔ واہ جی واہ۔ اے کتھوں مال اچھنا؟ اے ساڑا مال اچھنا، ماڑا بھرا فیصل آباد تو اچھنا، لاہور تو اچھنا، کراچی تو ورائٹی اچھنی، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ ورائٹی نا کمی کوئی نی ہے ساڑا کول۔ جڑے ورائٹی آخسو لبھی جاسی، سوتی چاہی نی، ریشمی چاہی نی، فراکاں چاہی نی، میکسیاں، لہنگے، جڑے ورائٹی آخسو الحمدللہ موجود نے ساڑا کول۔ شادی نا سارا سامان لبھی جانا ہے؟ ساری ورائٹی لبھی جانا۔ دلہن والا بھی۔ کنے تے زیڈ تک ورائٹی لبھی جاسی۔ دلہن والا بھی لبھسی۔ ریٹ مناسب تے چاہ پانی کھلا ڈلا۔ ریٹ مناسب، نال چاہ پانی کھلا۔ عوام کی چاہ پانی ساں پلاؤ، ویسے ہی خوش ہو جانے۔ الحمدللہ، سوٹ کنے نہ کنے، چاہ پانی نا ٹینشن کوئی نی۔ ہاں، اساں ٹینشن سانی کنی ہے جی۔ اساں اچھو، جس طرح سو اس طرح لائی دیساں ریٹ، اے ورائٹی تکی کنو، نظر ماری کنو۔ اے ماشاءاللہ، تساں ورائٹی چیک کرو جی، بہت ہی پیاریاں اتھا ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اک سو اک پیاری اتھا ورائٹی لگی ہوئی ہے۔ تساں اتھا اچھو ہے جی، مسجد والی گلی وچ لندن کلاتھ، اتھا وزٹ کرو ہے۔ تاں انشاءاللہ تساں کی سوٹ پسند آسن اور مناسب ریٹ وچ۔ باقی تساں کی اساں اس شاپ، اس دکان اساں کی وزٹ چیک کرایا، تساں سوٹ وی چیک کیتے، ماشاءاللہ تساں کی پسند آئے ہوسن، اساں کی تاں بہت ہی پیارے لگے، تساں کی انشاءاللہ پسند آسن، تساں اس دکان نا وزٹ کرسو ہے۔ تے باقی اس ویلے ساڑے نال موجود ہے جی اس دکان نے اونر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ۔ کیا ناں ہے سانا؟ واجد علی۔ اے سانی دکان اساں چیک کیتی ہے، ماشاءاللہ تساں بہت ہی پیارے اتھے سوٹ لائے ہوئے، مردانہ وی اور اس تو بعد لیڈیز وی۔ تے کتنا ٹائم ساں ہوئی گیا اتھے ڈڈیال سٹی وچ اے شاپ رکھیا ہوا؟ 10 سال ہو گئے۔ 10 سال ہوئی گئے۔ تے انہاں نال ہی ساڑے پاپا ہوری موجود ہے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی مالک نا بڑا احسان ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک۔ تے میں جیسا کہ انہاں کو پچھی رہیا ساں کہ اس دکان ہی تساں ڈڈیال وچ کتنا ٹائم ہوئی گیا رکھیا؟ جی، ویسے تے ڈڈیال وچ 25 سال ہوئی گئے نے تے دو شاپاں نے اساں نیاں۔ اک ہے دولہا سینٹر ہے اساں نا، اتھے دنیا نی ہر چیز، شادی بیاہ نی ہر ٹوٹل کیجوئل تو لے کے اچھی تو اچھی ورائٹی لبھنی۔ تے اک ساڈی ہے برقع شاپ، او علیحدہ ہے۔ تساں اک دفعہ کوئی وی جیڑے حضرات تساں نا آ کے دسن کہ بھائی ہراں نے بھیجیا ہے، انشاءاللہ انہاں کی خاص ڈسکاؤنٹ ہوسی، خاص جو منہ کڈسن او کھلاساں وی پلاساں وی انشاءاللہ، اور ریٹ وی مناسب۔ مناسب ہے۔ اک دفعہ صرف وزٹ کرو اساں نی شاپ نا، انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ انہاں نے مقدار دے مطابق ہوسی۔ اساں لیڈیز سوٹ وی سو چیک کیتے، ذرا زیادہ شاپنگ جیڑی ہونی ہے او لیڈیز نی ہونی ہے۔ لیڈیز سوٹ تساں نے اتھا شاپ پر کیڑے کیڑے اور کیڑی پرائس تو شروع ہونے، کتھا تک جانے؟ اساں الحمدللہ اتھوں 3000 روپے تو گھنی تے تساں کیا ہونا جی 50000 تک سوٹ تے لبھی جاسی۔ اور اس نے اچ بوتیک نے جتنے، ماریا بی نا ہوئی گیا، خوشبو بوتیک نا، زارا بوتیک نا، جتنے وی اچھے تو اچھے، بن سعید ہوئی گیا، ٹوٹل برانڈ اساں رکھے، کیونکہ ڈڈیال شہر نے وچ دو نمبر چیز نہیں چلنی۔ اساں کوشش کرنے آں کہ اساں اپنے کسٹمر کی پکا کریے اور اساں ریٹ بھی اس مطابق رکھے ہاں۔ الحمدللہ اساں نے اک نام ہے لندن کلاتھ نا، جیڑا بھی اتھے ایک دفعہ وزٹ کرو، اپنا دل کرے کرو انشاءاللہ۔ اور اتنا یقین ہے کہ کوئی دکاندار اتنی ورائٹی نہیں رکھی جتنی اساں اپنی رکھی ہے دکان اپر۔ سانی شاپ پر زیادہ کیڑے سوٹ بکی رہے؟ عوام کیڑی کننی پئی ہے سوٹ؟ اساں نی شاپ اپر اس ٹائم چلنا پیا بوتیک نا، کاٹن لان وچ چلنے پئے، سارے مکمل۔ اس نے چ لان وی ہے، کاٹن وی ہے اور مرینا وی ہے، ساری مکس چلنی پئی ہے۔ اور فینسی دے وچ وی چلنے پئے، شادیاں بیاہواں والے مکمل۔ پورا سیٹ اپ بنایا اساں اس چیز نا۔ ان کے بندہ اتھا ایسی ہے تو او ایسا نہیں جان گیا، کچھ نہ کچھ گھنی تے ہی جاسی ہے۔ اللہ نے حکم نال اتھوں خالی نہیں جان دینے اساں۔ اساں 50 روپے وی سوٹ نے لبن نا، اساں کسٹمر کی خالی نہیں بھیجنے۔ مینگے خالی ہتھ نہ جان دینے، تساں آنے کچھ نہ کچھ گھنی تے ہی جائے۔ انشاءاللہ گھنی تے جاسن، آکھسن کہ ریٹ ٹھیک ہے نا۔ خوش کری تے بھیجنے ہوئے۔ اللہ نے حکم نال جی، اللہ نے حکم۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری انہاں نی ڈیلنگ ہے۔ تساں کی اساں ایہہ آکھساں کہ تساں اتھا اچھو ہے، چیک کرو اے سوٹ ذرا۔ تساں اتھا ایسو تے تساں پتہ لگسی ہے کہ اتھا سوٹ کیڑے کیڑے ملی سکنے اور کیڑی ورائٹی ملی سکنے اور اس تو بعد کیڑے پرائس ہی ملنے ہیں۔ ذرا تساں ایسو تے، نہ ایسو تے پھر کسا پتہ اور لگسی؟ ایک ہور گل ہے کہ اساں ونٹر نی جتنی ورائٹی ہے پیک نہیں کیتی۔ ونٹر یو کے نی پارٹی آئے، ونٹر چاہینا ہوئے ریڈی میڈ اچ، شال سیٹ چاہینا ہوئے، جس طرح نی ورائٹی دنک اساں ریڈی میڈ مکمل اساں تیار کروائے ٹوٹل۔ جیڑا کسٹمر آکھنا چاہے اساں ونٹر چاہینا، گرمی نے وچ سردی نا مال اساں انشاءاللہ دیساں۔ او ملسی ہے انشاءاللہ۔ اساں ہر قسم نیو ورائٹیاں پھر منگوائیاں نے، کیونکہ یو کے نے کسٹمر ہونے تے انہاں کی چاہینے ہونے۔ اساں انشاءاللہ سارا مال مکمل منگایا۔ تو پھر ہن شاپ سے اساں نکلتے ہیں جی باہر۔ تاں آئی گئے آں مڑی تے ڈڈیال سٹی چ، اساں ہن جائی رہے ہیں اگے انارکلی بازار والی جانب۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو، رونقاں اتھا لگیاں ہوئیاں۔ اتھا ہے کہ نارمل شاپاں وی آئیاں اور اس کے بعد پلازے وی آئے جی، خالق پلازہ، ملک پلازہ اور سارے اس جانب ہے۔ سارے خان کی اپروں پٹیا سے نے، تے اے اتھا آ گیا جی۔ خان صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ اپروں چھوڑی آئے ہو؟ بس زاجم بہت افسوس ختم کر دیا۔ کہنے ادھر جاؤ بنی سائیڈ۔ صحیح ٹھیک ہے نا؟ اتھا خوش ہو، اتھا خوش ہو؟ بس یار ہم۔ اتھا عوام ہور وی کافی ہے نا؟ ہاں۔ کم کاج ٹھیک جائی رہیا؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ۔ اے اساں چیک کرو نا ڈڈیال سٹی نا ماحول۔ عوام جیڑی آئی نا، او منہ پلے بائی تے آئی رہی ہے، اپنے آپ کی گرمی سے بچائی رہی ہے۔ جتنا گرمی سے بچاسن نا، اتنا زیادہ بہتر ہے۔ اس گلی سے اساں نکلی تے آ گئے ہیں جی مین روڈ والی گلی، جیڑی ٹچ ہونی ہے مین روڈ نال۔ اتھے اساں کافی زیادہ کوئی رش نظر آئی رہیا۔ اتھے کوئی عوام آئی ہے جی شاپنگ کرنے واسطے۔ اسے گلی وچ پنسار خانہ وی ہے۔ بہت ہی پرانی شاپ ہے جی۔ اساں جدوں ڈڈیال اچھنے پئے نا، تاں اس پنسار خانے اساں تکی رہے ہیں۔ تاں اس پنسار خانے چوں تساں ہر ایک ورائٹی ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، ہاں جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، سناؤ صحیح ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ کیا ناں آ؟ سر جی، توقیر۔ کے جا سوں؟ ڈڈیال۔ سر، اے پنسار خانہ اساں چیک کیتا، اسی کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں ملی جانیاں؟ سر جی، ہر چیز اتھوں لبسی، ہربل چیزاں ساریاں ساڑے کول ہونیاں۔ تے کتنا پرانا پنسار خانہ ہے؟ اے سر جی، پرانی ڈڈیال سی، تاں ہن اس تو بعد اتھے 100 سال تو اوپر ہوئی۔ 100 سال؟ جی، جی۔ اس نے کوئی کیک شیک نہیں کٹیا؟ بس کیک شیک تاں کوئی نہیں کٹیا۔ ظاہر جی 100 سال ہوئی گیا، سینچری ماری ہے اس۔ بالکل، بالکل۔ کیک کٹنا بننا سی نا۔ بالکل، بالکل، یہ بات۔ تے باقی اساں چیک کیتا، کافی دور دور عوام اچھنی ہے تساں نے اس پنسار خانے پر چیزاں گھننے واسطے۔ ہر چیز اویلیبل ہے جی، ہر چیز لبسی انشاءاللہ۔ اگے تساں نے بزرگ ہونے سن؟ جی، والد صاحب ہونے سن، کوئی 10 سال ہوئی گئے، فوت ہوئی گئے۔ اچھا۔ جی، جی، تو ہن اساں تیسری چوتھی جنریشن چلنی پئی ہے۔ اگے پھر دادا ہور ہوسن۔ جی، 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 بالکل، بس اس طرح ہی ہے۔ تے باقی تساں ڈڈیال سٹی کی کسا تکیا؟ الحمدللہ، اے تاں اتھے پیدا ہوئے ہیں جی، تے اے تاں اس نے جئی دنیا کیڑی جگہ ہے۔ ظاہر تساں بایا کہ اے شاپ جیڑی سنی ہے، سب سے پرانی ہے، 100 سال تقریباً اسی ہوئی گئے۔ جی، جی، جی۔ تے اے دکان سی ڈڈیال سٹی وچ، اس ویلے تاں ڈڈیال سٹی نہ ہی ہویا نا۔ ہاں، میں ہن 50 سال عمر ہوئی گئی، تے بچپن ہی تکی نہ سی، تاں تھوڑی جئی دکاناں سن، تے اج تکو نا ڈڈیال کتھا پہنچی گیا۔ اے شاپ شروع سے اتھے ہی رہی ہے یا اگے پچھے سی پہلے؟ بالکل اتھے ہی۔ اچھا، پرانی ڈڈیال سی ہے۔ پرانی ڈڈیال تو شفٹ ہوئی ہے۔ شفٹ ہوئی ہے تو پھر اتھا، اتھے شفٹ ہوئی ہے۔ اوتھوں کہڑے سال چ شفٹ ہوئی ہے؟ ایہہ تقریباً ڈیم لگا جلے۔ 66، 67۔ اس تو بعد پھر اتھے ہی۔ تو اتھے وی تقریباً پھر 70، 80 سال ہوئی گئے اتھے ہی۔ جی، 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 بالکل۔ بہت ہی پرانی شاپ ہے جی، جیسا کہ پاپے ہوراں بایا ہے۔ اتھے ایسو، شاپ نا وزٹ کرو ہے۔ اساں کی اتھوں ہر ایک چیز ملسی ہے۔ کہڑی چیز جی؟ ہربل وچ؟ ہربل۔ ہربل وچ ہر ایک چیز ملسی ہے انشاءاللہ۔ اتھوں شاپا چوں اساں باہر نکلتے ہیں جی، ہن آ گئے ہیں جی اساں مین روڈ تے۔ مین روڈ نی صورت حال۔ اتھے رش اساں کی گھٹ نظر آئی رہا۔ اتھے کیونکہ سسٹم جیڑا ہے نا، او اوپن ہے، اس وجہ سے اتھے رش بھی گھٹ ہے۔ باقی رش جیڑا نیچے آسی، او کافی زیادہ سی۔ اتھے ساری اساں کی رکشے والی عوام نظر اچھنی ہے، رش انہاں جیا کیتا ہونا، اور کمال نا کیتا۔ عوام اتھے اچھنی ہے جی، بڑے بڑے دوروں، رکشے پڑھنے واسطے۔ اور اتھے جی بینک ہے UBL، اتھوں کوئی ATM مارنے آ تے پیسے کڈھانے آ۔ بازار سو اساں نکلی تے آئی گئے آ جی اپنے پاپیاں نی شاپا پر، کپڑیاں نی شاپا پر۔ اور شاپ ہے جی برادر کلیکشن، عبد الرحمان ہوراں نی شاپ۔ اتھے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، ایک سو ایک خوبصورت سوٹ آیا۔ جے سوٹ اساں کی بازاروں نہیں ملن گے، او اساں کی صرف ملسن ہے جی اتھوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ عید مبارکاں ہونی ڈبل دیاں۔ ڈبل مبارکاں۔ آنے عوام نیاں خدمتاں کرنے ہو، تکا بوٹی کھوالنے ہو، پتہ نہیں کیا کیا کھوالنے ہو۔ او دانیال بھی آئے سی تے چاچا جہانگیر بھی آئے نی، آنے موٹا گوشت بو کھادا، معدہ درد ہے، آئس کریم پلاؤ۔ گرمی ہوئی گئی ہے۔ گرمی بو ہوئی گئی۔ پھر کل آیا سی، انہیں کی میں آئس کریم پلایا۔ ٹھڈا کری تے بھیجیا نے نا۔ ٹھڈا کری تے۔ کہنے او سال نہیں مڑن گے۔ ہن بار بار آؤسی۔ بار بار ایسن۔ آئس کریم کا سی کیاں؟ آئس کریم بڑا بادام والی، پستہ والی مکس سی۔ اچھا، اچھا۔ آہو۔ کہنے تو بار بار ایسن او۔ بالکل۔ کیونکہ یہ جی ورائٹی اور کدھروں نہیں ملن گی، اور صرف خان صاحب سنگی کھلائی سکنے تو پلائی سکنے۔ عید کیسی گزری ہے؟ عید ماشاءاللہ بہت اچھی، قربانی نی عید سی۔ تے بہت اچھی گزری گئی ماشاءاللہ۔ گرمی زیادہ سی راشد بھائی۔ گرمی زیادہ سی ہے؟ گرمی زیادہ سی۔ عید نے دن بھی گرمی سی۔ تو عید نا سیزن کیسا لایا نے؟ ماشاءاللہ بہوں رش سی۔ ایک دن، دو دن اساں روزے رکھے سی۔ ایک جمعے نے دن، ایک جمعراتی۔ ہنے ترے سال گناہ معاف ہے۔ اچھا، اچھا۔ دو دن روزے بھی رکھے سی، تے بجلی بھی کونی سی، تے رش بھی عید نے بڑا رش پیا سی۔ چھیویں مہینے نے تو روزے ویسے ہی مشکل ہے نا۔ بہت مشکل سی، کیاں 7:30 بجے اذان ہونا سی۔ تو اج اساں بھی چیک کری نا کہ پکھے بند ہے، کیا وجہ؟ نہ کمرہ ٹھڈا ہے، نہ کچھ۔ بجلی کونی، راشد بھائی سو ادھا گھنٹہ ہوئی گیا، گھنٹہ بجلی کونی ہے، تے اے بند ہے، AC بند ہے، تے بجلی کونی۔ گوشت پکنے ہوسن نا۔ ہن اساں پکساں اتھا ہن۔ تے گوشت جیڑے فریج وچ پے وے، او سو سکایا ہوسی نا۔ نہ، نہ، تھوڑے جے سکایا، تھوڑے جے فریج وچ رکھیا۔ ترے حصے باہر دیتا، ترے چار حصے باہر دیتا، غریباں کی دیتا۔ اچھا۔ میں چلو اساں نی آخرت ٹھیک ہوئی جاسے۔ کوئی نویں سوٹ وغیرہ بھی آئے؟ راشد بھائی عید تو بغل ایرے سوٹ بو آئے نے۔ اتھا اساں آئے ہاں، ایک آدھ کوئی سوٹ بھی چیک کرے رہو۔ ویسے اساں ارادہ جو گھٹ ہی سی۔ اساں صرف عید مبارک انہاں آخنے آئے ساں۔ اے ماشاءاللہ تساں سوٹ چیک کرو جی، پیارے سوٹ آئے، بکاں آلے سوٹ ہے۔ اوئے راشد ہوئے۔ بھائی تساں نی بہت مہربانی، جیڑے اساں نے دکانے پر آئے ہو، تے پین پرا کی دسنے ہو سوٹ۔ ویسے یہ جی جیڑے کلر ہونے نا، انہیں یہ کم کونی ہویا ہونا ہے۔ خالی بارڈر ہے تے دوپٹہ سارا کنیاری کڈائی ہے۔ اچھا، کنیاریاں کم ہویا ہوا جی۔ تے کلر بھی پیارے، نیم کلر ہے جی، گرمیاں والے کپڑے۔ بھی بوٹے ماشاءاللہ تکو نا۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ یہ سکن کلر ہے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی۔ شیڈ ہے۔ بکاں والے کلر ہے۔ آسمانی، تیز آسمانی، لائٹ آسمانی۔ اے دیکھو نا۔ گرین وچ، لائٹ گرین، یلو وچ۔ گرمی نے شیڈ یلو، چکن کاری۔ کیا پرائس ہے انہاں نے؟ اس نا ساڑھے ست ریٹ ہے۔ ساڑھے ست ریٹ ہے جی۔ چٹا تکو تھوڑا جہا۔ کلر ماشاءاللہ بہت ہی پیارے اور سوٹ بھی گرمیاں والا ہے۔ اے گرمیاں والے سوٹ صرف دو سو ترے مہینے ہی ہونے۔ اس تو بعد پھر سیزن آئی جانا سردیاں نا۔ پرا کی سوٹ چائی نا ہے، یا سکرین شاٹ آنو سو، یا راشد شبیر کی میسج کرو یا سکرین شاٹ آنو، بردر شاپ پر آئی جاؤ سو۔ تے تساں یہ سوٹ لبھی جاسے نے۔ لوکیشن کیا؟ لوکیشن ہے کاظمی پلازہ، بردر شاپ، ڈڈیال۔ ڈڈیال۔ مین بازاراں سے اساں نکلی تاں آئی گئے آ جی آڑہ جٹاں۔ ہن ماحول کوئی بننا پیا بازاراں نا، عوام آئی رہیا بازاراں وچ شاپنگ کرنے واسطے۔ اس ویلے تے عوام ستی وی سی ہے، تے باقی اے سٹیڈیم روڈ، سٹیڈیم روڈ بڑی میں کافی زیادہ رش ہے جی۔ اتھا وی مین بازار صحیح پکھیا ہویا۔ باقی اج تساں ویڈیو تکی، اج تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو اندر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت وچ نویں ویڈیو حاضر ہوسے۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔